واے خۄدایا، یہِ نیک زنان ٲس مےٚ مگر، ہاں، بہٕ چھُس نہٕ أمِس واتان کُنہِ پٲٹھۍ، مگر غریٖبی چھِ واریاہ، ماہِ رمضان تہِ ووت نزدیٖک، خۄدایا، گرِ چھُنہٕ سودا پھوٚل تہِ کٕہٕنۍ، وۄنۍ کیٛاہ کرٕ بہٕ؟ نیک زنان ٲس مےٚ، أمِس اوسُس نہٕ ہٮ۪کان وٲتِتھٕے، وۄنۍ کیٛاہ کرو، ہاں، یہِ ژایہِ غریٖبی نا، وۄنۍ کر تہٕ ژٕے کینٛہہ چارٕ، یہِ چھُ نوٗرُک رٮ۪تھ، برکتہِ ہُنٛد رٮ۪تھ چھُ یہِ، خۄدایا۔ ژےٚ کیٛاہ سا گوٚوُے؟ ژٕ کیٛاہ سا چھُکھ یِژھ کَتھٕ کران؟ تُہۍ وات۔ اَسہِ چھُنہٕ خۄدایَن تھوٚمُت کِہیٖنۍ، تَمہِ حساب چھُکھ ژٕ کَتھ کران۔ کٲم تہِ ما چھےٚ، بس بَننُے یورٕ کُنہِ جایہِ۔ آز چھِنہ اورٕ سٲری آوریٛارٕے۔ وۄنۍ آو یہِ نوٗرُک رٮ۪تھ، أسۍ ما ہٮ۪کو وۄنۍ کینٛہہ ٹھُکرٲیِتھ یہِ۔ یہِ چھُ وۄنۍ خۄدایَن، اَسہِ چھِ وۄنۍ غریٖبی آمٕژ تہٕ اَتھ کیٛاہ کَرو؟ اَتھ چھُ خۄداے سُنٛد آسان سورُے، چھُنہ؟ اَتھ منٛز کیٛاہ چھُ وۄنۍ ژےٚ مطلب؟ ژٕ چھُکھ وَنان وۄنۍ مےٚ چھُ یہِ، بہٕ چھُس نہٕ أمِس خۄشی تھاوان، ژٕ چھُکھ مےٚ ہمیشہِ خۄش تھاوان۔ وۄنۍ یُس سون سُہ نِکلال چھُنہ، تٔمِس کیٛاہ دِمو وۄنۍ؟ تٔمِس خۄداے کَرِ سورُے سہل، ژٕ مہٕ بَر غم کینٛہہ۔ خۄدایَس پٮ۪ٹھٕے چھُ وۄنۍ تھاوُن، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ دۄن وقتَن ہُنٛد کھٮ۪ن کھٮ۪وان، سُہ چھُ سانہِ خٲطرٕ کٲفی۔ خۄداے کَرِ اَسہِ یورٕ یہِ، اِنشاء اللہ، ماہِ رمضان کِس رٮ۪تَس۔ وۄنۍ گوٚژھ کینٛہہ دیُن کانٛہہ، أسۍ اَنہٕ ہا سودا وودا نا، ماہِ رمضان کِس رٮ۪تَس کھٮ۪مہٕ ہا سُے۔ خۄداے کَرِ سورُے سہل، ژٕ مہٕ بَر پَرواے کینٛہہ۔ کٲم تہِ چھِ مےٚ اورٕ بَنان آز، آز چھُنہ مُشکِلٕے۔ ژٕ مہٕ بَر، خۄداے کَرِ سورُے سہل۔ خۄدایَن آسہِ سانہِ خٲطرٕ تَتہِ کینٛہہ تھوٚمُت لیکھِتھ۔ أمۍ اوس تھوٚمُت راتھ، مےٚ أنۍزِ چَپٕنۍ کیٛاہ تام، وۄنۍ چھُ وٕچھنہِ اَکھ پھیُر وۄنۍ۔ چَپٕنۍ أنۍزِ مےٚ، وۄنۍ کَتہِ اَنَس؟ پونٛسَے نَے چھِنہٕ۔ ژٕ بَر کٕہٕنۍ ٹٮ۪نشَن، خۄداے کَرِ سورُے سہل۔ ٹٮ۪نشَن بَرنٕچ چھَنہٕ کٕہٕنۍ تہِ ضوٚرَتھ۔ سُہ کَتہِ سُہ نِکلال؟ خبر پَکان آسہِ۔ چَپٕنۍ اوس سُہ ژھانٛڈان، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ جی۔ وَن۔ ہے، گَرمَے ووت ییٚتہِ، نہ چَپنٕے چھَنہٕ۔ وۄنۍ کَر تام بوٗٹسٕے لَگیو زَر دۄن دۄہَن۔ بوٗٹَس کیٛاہ کَرٕ زَر؟ مےٚ کھور گٔے ختم۔ دۄیہِ دۄہہِ اَنہوے ژےٚ، دۄیہِ دۄہہِ۔ سودا تہِ چھُنہٕ اَننٕے۔ اورٕ ساروٕے چَپنہِ۔ ژےٚ تہِ اَنہوے، ژٕ مہٕ بَر ٹٮ۪نشَن کٕہٕنۍ، ژےٚ تہِ اَنہوے، ژےٚ تہِ اَنہوے۔ اچھا، وۄنۍ ہے چھُ رمضان، اَسہِ وۄنۍ اوٚنوا کینٛہہ سودا وودا؟ نہ، سودا اَنو أسۍ شامَن، وۄنۍ وٕنکٮ۪ن أسۍ، ہُم ترٛٲیِن یِمَن ٹھیکہٕ دَرَن پونٛسہٕ، شامَن اَنو أسۍ سودا۔ أمۍ اوسُے نا مٲلۍ کوٚرمُت کامہِ دۄہ، تِمَن ٹھیکہٕ دَرَس نِش۔ تٔمۍ نا دیُتُے نہٕ وُنہِ، نَتہٕ اَنہٕ ہا بہٕ، آسہِ ہے مےٚ سودا اوٚنمُت۔ ترٛٲوِتھ پونٛسہٕ تہٕ ژےٚ تہِ اَنہوے۔ یِم ژٕ وۄنۍ یورٕ یِمن کُن وٕچھَکھ، پَتہٕ وٕچھَکھ مےٚ دِیِو، أسۍ اَنہوے ژےٚ، ژےٚ تہِ اَنہوے أسۍ سورُے۔ اورٕ ساروٕے اوٚن، ساروٕے اوٚن ہورٕ۔ ژٕ مہٕ ہےٚ ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ، أسۍ تہِ اَنو، أسۍ تہِ اَنو۔ خۄداے کَرِ اَسہِ تہِ سہل۔ وۄنۍ کیٛاہ گوٚو، أسۍ چھِ غریٖب، مگر ژٕ تھاوُتھ أسۍ ہمیشہِ، ژٕ پَر بہٕ خٲلی۔ ژٕ کَر سون ناو روشَن۔ أسۍ چھِ سکوٗلَس منٛز تہِ فیٖس چھُ بَرُن۔ أسۍ بَرو سورُے، ژٕ مہٕ بَر ٹٮ۪نشَن کٕہٕنۍ۔ تَتہِ تہِ بَرو أسۍ پانَے، تَتہِ تہِ بَرو أسۍ پانَے، ژٕ مہٕ ہےٚ ٹٮ۪نشَن کٕہٕنۍ۔ وۄنۍ أنۍوا پَلو کِنہٕ نہٕ؟ پَلو تہِ۔ پَلو وَلو أنۍزیو سٲری وۄنۍ۔ وۄنۍ اَنو أسۍ سودا تہِ اَنو، بیٚیہِ اَنو أسۍ ژےٚ چَپٕنۍ، بیٚیہِ اَنو أسۍ ژےٚ پَلو تہِ۔ ژےٚ چھُے عیٖد پٮ۪ٹھ تہِ پَلو اَننَے۔ اَوا۔ تُل لَگیو وۄنۍ، تُل گژھ گِنٛدنہِ۔ تُل بہٕ گژھٕ گِنٛدنہِ، ہاں؟ مےٚ باسان، وۄتھ ژٕ نیر کُنہِ کامہِ دۄہَس۔ ژٕ تہِ گژھ۔ مےٚ باسان، تی وۄنۍ چھُ کَرُن تی، بیٚیہِ کیٛاہ کَرو وۄنۍ؟ ژٕ ژھانٛڈ وۄنۍ کٲم اورٕ، وۄنۍ دِیی مےٚ کامہِ دۄہ کانٛہہ، پَتہٕ اَنہٕ سودا بیٚیہِ سودا تہِ چھُ اَنُن۔ اَوا۔ وۄتھ۔ گٔر أنۍ مےٚ راتھ سمارٹ واچ اصل۔ یتھ ہسا چھِ یِمن نٔے نٔے فیچر تھٲومٕتۍ نا۔ مگر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ صٲب ٹھیٖک چھُکھا؟ ہے، ٹھیٖک چھُوا؟ باقٕے چھُوا ٹھیٖک؟ شُکُر خۄدایَس کُن۔ تۄہہِ ما چھُو کینٛہہ کٲم؟ کٲم ہسا ٲس، اَسہِ ٲس کٲم، اَوا، کٲم ہا چھِ۔ مےٚ دِتو کٲم، مےٚ چھُنہٕ گرِ کِہیٖنۍ نہ، ماہِ رمضان تہِ، نہ سودا، نہ مےٚ چھِ نیٚچوِس پَلو۔ کٲم چھِ سہل، کَرکھا؟ وۄنۍ کَرٕ، سخ تہِ ٲسۍ نہٕ، پتہٕ کیٛاہ، پتہٕ کرو۔ کَنہِ چھے کھالنہِ ترٛیٚیِمِس پورَس پٮ۪ٹھ۔ ہیٚکھا کھٲلِتھ؟ کھالو ہے۔ رۄپیَس 500 دِمَے بہٕ مگر۔ دۄہَس؟ دۄہَس، نَتہٕ کَتہِ دِمَے راتَس؟ دۄہَس۔ سُہ گوٚو کَم۔ کَم کیٛاہ گوٚو؟ اَصلٕے ریٹ چھے ماہِ رمضانَس منٛز۔ 600 رۄپیہِ چھِ دِوان اورَے، ماہِ رمضان چھُنہ، دۄہَس آسو فاقہٕ۔ تہٕ ژےٚ گٔے 520، بیٚیہِ کوٗتاہ دِمہوے؟ ہے، اورَے 600 چھِ دِوان۔ 60 رۄپیہِ کیٛاہ؟ شیٖتو سۭتۍ کیٛاہ گژھی ژےٚ؟ وۄنۍ دِوان ہے چھِ برابر ریٹ۔ کَرٕنۍ چھےٚ کٲم کِنہٕ یا گژھِ دفعہ ییٚتٮ۪س، نیر۔ ژےٚ چھا صُبحن یُن؟ صُبحن یا وٕنۍ کَرکھ، وٕنۍ کھالکھا؟ اَوا، وٕنکٮ۪نٕے ہاو۔ نیر گژھ۔ کَتٮ۪تھ چھُو؟ کوٚتَن چھُ گژھُن؟ ییٚکیٛاہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھِ کھالٕنۍ، ژےٚ چھے کھالٕنۍ ترٛیٚیِمِس پورَس کَنہِ۔ ژےٚ ہاوَے بہٕ پَتہٕ پانَے لوکیشَن کَتٮ۪ن چھِ۔ اَدٕ سا، تُل سا۔ 520، ہاں؟ نیر، خۄدایَس حوالہٕ۔ خۄدایا، بَڑٕ ظٲلِم اوس یہِ۔ مگر مےٚ چھُ کَمرَس ہیوٚت تکلیٖف یَتھ۔ ترٛیٚیِمِس پورَس چھِ کھالنہِ کَنہِ، بہٕ کَتہِ ہٮ۪کہٕ یِم کھٲلِتھ؟ مگر کَرُن تہِ چھُ ضروٗری۔ چھِ مےٚ کِس پَلو تہِ۔ تٔمِس نہ چھُ سودہٕے گَرِ۔ کھالُن چھُ ضروٗری، مےٚ باسان کھالو ہَس یہِ۔ کیٛاہ ووت نفرا آسہِ ضوٚرَتھ موٚزوٗرۍ خٲطرٕ۔ یِم حظ آز 1000 چھِ برابر، مگر نفرٕے چھُنہٕ مانان، مےٚ کَرٕ کیٛاہ؟ 1000 تہِ دِمہٕ ہا بہٕ برابر ماہِ مُبارکہِ پاس، مگر یہِ چھُنہٕ ماننٕے کانٛہہ یہِ کٲم کَرٕنۍ۔ یہِ ہاوِ وۄنۍ کانٛہہ نفرا، بہٕ دِمہٕ ہا 1000 تٔمِس۔ ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِوا؟ اَصٕل پٲٹھۍ؟ شُکُر خۄدایَس کُن۔ سٲری ٹھیٖک؟ شُکُر۔ سٲری چھا گَرِ شُرۍ بٲے ٹھیٖک؟ کَتہِ چھُکھ؟ ہے، مایوٗس حظ چھُکھ آز۔ مےٚ ہسا ٲس ترٛیٚیِمِس پورَس چھَم کھالنہِ کَنہِ، کَمرَس چھُم تکلیٖف۔ نہ حظ، ژٕ چھُکھا پوٚز وَنان یہِ؟ اَہَن حظ۔ ہے، مےٚ چھے کامہِ دۄہ اَکھ، سَہَل کامہِ دۄہ چھُے۔ کامہِ دۄہ چھُوا؟ بہٕ دِمَے، قرآن، سُہ 1000 برابر۔ 1000 دِیوا؟ بہٕ دِمَے 1000 دۄہَس۔ ہے، کَرُن کیٛاہ چھُ؟ کامہِ دۄہ زٕ کَر ژٕ مےٚ۔ رۄپیَس 2000 دِمے ژےٚ بہٕ۔ دۄہ کَرٕ بہٕ، تُہۍ ؤنِو کَرُن۔ بہٕ دِمے ژےٚ رۄپیَس 2000 اَتھَس کٮ۪تھ۔ کَرُن کیٛاہ چھُ مےٚ؟ تۄہہِ چھُو کَرٕنۍ کٲم، اَسہِ چھِ گَرِ نا ٹٲل لاگنہِ، تۄہہِ چھُو أمِس ٹٲل وٲلِس دِنۍ أتی، مطلب، مَتھا دۄہَس۔ 1 بَجہِ، نہ، اَتھ کیٛاہ وَنان، صُبحٲے پٮ۪ٹھ 4 بَجہِ تام۔ کٔروا یہِ کامہِ؟ کیٛاہ حظ، یہِ ہسا چھُ، بہٕ ہسا اوسُس مجبوٗر، تُہۍ تھٲیِو مےٚ خۄداے سۭتۍ۔ خۄداے دِیِو تۄہہِ زیٖٹھ وُتھ، ہے، تۄہہِ۔ نہ حظ، ہے، یہِ ہسا چھُ سٲنِس کیٛاہ، مطلب، سانہِ سۭتۍ چھُو تۄہہِ تہِ مطلب۔ بہٕ ہسا سوزہو تۄہہِ، مےٚ کینٛہہ نہ چھُنہٕ۔ مےٚ اوس نہٕ شامَن، نہ اوس مےٚ شامَن۔ رۄپیَس 2000 دِمو تۄہہِ بہٕ اَتھَس کٮ۪تھٕے، ٹھیٖک چھا؟ ہے، آسا خۄداے۔ تُہۍ ییٖزیو تیٚلہِ پَگاہ، مطلب، أزۍ یِیِو تیٚلہِ وٕنکہِ پٮ۪ٹھَے۔ پٔکِو، پٔکِو۔ پٔکِو تیٚلہِ، اچھا، اچھا۔